Bye bye. Yo, bye bye. Da, mai hoping ajawui movie va. Dak zang ka da ya. Ai, ai. Ada chapla ki, ada chapla lagi ya. Ai, ajawui hall li bam dak lei bing ke. Ina ka thei lei ka silent chara ka na kai ka chap ta lei re. Ai, ai, mo chwe le ja. Nga na wa chap ai, ka mi na la. Chap, chap, ai, chap ta lei. Ai, ai, chap. Yo. Chap ta lagi. Ai, ila charu ta ra ka chap ti ke. Mi thot ma ning la. Ablu aba na la tam free ka pai. Lesson ka ha ka chang ka le. Free, free, ki thei la ke. Ila, ila. Da nathumli yangmi khulo. Arui ina hi movie yangkhuilaga shokrak na ya. Ada ringphā na lei eh. Or movie chi mathānai eh. Thāda actor, actress bingna la, even director bingna la, try sāmi lei ya, ning la. Cameraman la, editor bingna. To leishi na ye, samang ina se next video li ja. Thāda hithā movie hi khuishokmi shon lo chi. Ithumwui ningchāng po na. Yo, bye bye. So, hello, leikashi yangsotnaobing, akashida nathumli welcome sāluishit lei iwui channel li. Ina iwui channel hi mahaophok rang ka khare sāda iwui nali nathumli ada apologize sāngai, ina Bangalore li le arui Mayo Zingran kaji movie kapra jai da chi vlog sham atam tharan, vlog shamai ka video chi edit sāmamān da ka arui video hi format sākahai. As, i ningchot nao eh, ka masāpai format sāi da ja. Nathum da mung ba sāmilu, next atam mathang vlog shamra sākahai ka movie hi va yangsakngai na ye. Tangkhulnao movie nei, thāla Tangkhul, thāda Tangkhul movie nei. Tangkhulnao avali yangsakngai hi va. Director bingna, actor bingna, actress bingna, writer bingna, thāda eina sāmikahai ni movie hi ja. Ada video quality la mathāna lei eh. Ada drone la use sāmi lei eh. Thāda eina khamathā apam la use sāmi lei eh, actually hi. Leishi na ye, thāda i va yangsakngai na ye. Iramli pamda siya, shāva shāvāli la mathāda eina pamlaga shimkhurbing la, movie hi va yangsa chi chi, i chitheng sāngai. Leishi yangsotnaobing, iwui vlog hi le, ada, nathumna iwui video ina shoot sāda lei, edit sāsangda lei. Please and like and subscribe sāmilu. Sponsor kasā ya, support kasā ya, nathum one subscriber china iwui vang va video shamngai shonna ya. Ina nathum, nathumwui atam kahāng atamli, ada, yangmilu chi hi hāngngai shonda lei. Leishi yangsotnaobing, samphang nao next video. So, bye bye, iwui video hi da ngaora.